भाई, बात असी है कि म्हारी आ गई है आँख। आँख आ गई? क्यों रे, आँख आ गई? यो कई होय रे? अरे जितेन भाई, वो बचपन को इन्फेक्शन अलग है और यो इन्फेक्शन अलग है, आई फ्लू। यो इतनी तेजी से फैल रियो है कि बस पूछो ही मत। क्यों रे अजय, दन की 12 बज री और तू अब नहा रियो? अरे जितेन भाई, तमसे केने की अब नहा रियो मैं, मैं तो दन को नहा धो के तैयार है। मैं तो ना छोटू के दे रियो पानी भर के नहाने के लिए, पर तम काँ जा रिया? अरे कहीं नी जा रियो, फाटक तक जा रियो थो यार, घर का उन्ना चाय कणा कसी बनाई, मजा ही नी आया यार। ले चल तू भी, चाय पी के आ जाएंगा दोई। चलो ले रे, थारो पानी तू भी भर लीजे, हम आया अभी चाय पी के। हो छोटू, आ रिया हम अभी। क्यों रे अजय, आज तो तू हीरो लग रियो यार, कई बात है? हीरो लग रियो? मैं कहाँ से हीरो लग रियो यार जितेन भाई? थारे आज तक मैंने चश्मा में नी देख्यो और आज तो बड़ो तू चश्मा लगा घूम रियो यार, कई बात है? अरे जितेन भाई, वा तो एक समस्या हो गई यार, तमे अब कई बताऊं, चलो तम तो। समस्या हो गई? अरे तू रुक तो, असी कई समस्या हो गई दादा? कई लड़के लड़कियों को लफड़ो तो नी है, जदे ही तो हीरो बनो फिर रियो है। अरे जितेन भाई यार, तम असी कसी बेंडी बेंडी बात करो यार, तम तो छोड़ो सब, चलो चाय पीने चला अपन तो। कई तो बात है नाना, जैसे तूने चश्मा लगाओ है, ले बता दे यार। अरे यार जितेन भाई, सब बाद में बता दूंगा, चलो तम तो चाय पीबे। ले आ गए होटल, नाश्तो करेगो कई? अरे नी नी, बस चाय पियेंगा यार। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। और जितेन भाई, कसा आया? बढ़िया? हाँ, बढ़िया, चाय पीने आया यार। अजय भाई, बढ़िया? क्यों जितेन भाई, आज तो अजय भाई चश्मो वश्मो लगा के हीरो बन के फिर रिया है, कई बात है? अरे, वही बात तो मैं इसे गंदेवर को पूछ रियो यार कि तूने चश्मो क्यों लगायो, यो बता ही नी रियो यार। ले बता दे यार। अरे यार जितेन भाई, फालतू बात मत करो म्हाकने यार। तमे चाय पिलानी हो तो पिला, तो नी जाऊं घरे मैं। अरे जितेन भाई, अजय भाई भले नी बता, पर मैं सब समझ गयो है। ये नी कहे कि लड़की का चक्कर में है, जदे ही चश्मा लगा के हीरो बने फिर रिया है। देख ले नाना, मैंने थार से की नी, वही बात सामने आ री है। अब तो बता दे यार, के लड़के लड़कियों को चक्कर तो नी है? अरे यार जितेन भाई, तम असे नी मानोगे, म्हारे बतानो ही पड़ेगो कि मैंने चश्मो क्यों लगायो। अरे बता रियो, बता रियो, उने चश्मो क्यों लगायो। हाँ, बता, बता। अरे जितेन भाई, बात असी है कि म्हारी आ गई है आँख। आँख आ गई? क्यों रे, आँख आ गई? यो कई होय रे? कई होय यो? अरे जितेन भाई, बचपन में आती थी अपनी आँख, वा आँख आ गई, म्हारे हो गयो इन्फेक्शन। आँख आ गई और इन्फेक्शन? आँख आ गई इनकी और इन्फेक्शन? अरे नाना, असी आँख बचपन में हमारे कितनी बारी आ गई है, पर हमने थारा कई चश्मो नी लगायो है। बात तो कुछ और ही है, बता दे यार। अरे जितेन भाई, वो बचपन को इन्फेक्शन अलग है और यो इन्फेक्शन अलग है, आई फ्लू। यो इतनी तेजी से फैल रियो है कि बस पूछो ही मत। लो, पूछो ही मत, यो असे थोड़ी बताओ अपने। ले नाना, बता दे यार। अरे यार जितेन भाई, यो ही कारण है, अगर मैंने तमे चश्मो हेड़ के म्हारी आँख बता दी नी, तो तमे वही समस्या हो जाएगी। अरे तू तो हेड़ यार थारो चश्मो, हम भी तो देखा हमारी आँख में कसे इन्फेक्शन हो जाए। तम देखजो, यो चश्मो थोड़ी हेड़ेगो, एकी समस्या ही दूसरी है। अरे यार जितेन भाई, सही में हेड़ दूं के चश्मो? अरे तो हेड़े नी, हम भी तो देखा कसी थारी आँख आई है। हाँ, हाँ। अरे यार जितेन भाई, तमे समस्या जाएगी, एक बार और सोच लो यार। अरे हेड़ रे तू। ले, मैंने देख लियो थारी आँख में। क्यों रे, तमने भी देख लियो नी एकी आँख में? हाँ, देख लियो हमने भी। कई भी नी हुओ हमारी आँख में, वो तो नाना चक्कर ही दूसरो है। अरे जितेन भाई, तमे आज सूझ थोड़ी पड़ेगी, तम तीनी के तो कल सूझ पड़ेगी। हाँ, हाँ, हम भी देखा, हमारी आँख में कसे इन्फेक्शन होए। काल हम तीनी ही चाय पीने आएंगा, अपन दो चाय पीने आया था नी, चुपचाप चाय पी ले। चाय लिया भैया। क्यों जितेन भाई, अब तम तीनी काँ हीरो बने फिर रिया है और कई चक्कर है, म्हारे भी बता दो। अरे अजय, तूने सही की थी रे, एक की एक आँख में देखने से फैले यो रोग। एका मारे मैंने चश्मो लगा लियो ताकि हमारा घर में नी फैले यो रोग। अब भाई तम तीनी के समझ में, और जिनके अब भी समझ में नी आई नी, उनका चश्मा लगेगा नी, फिर आएगी उनके समझ में। सही कह रियो रे तू। ले अजय, तू तो चाय पी ले। और क्यों रे, साथ में चाय पीने से तो नी फैले नी यो रोग? अरे जितेन भाई, चाय पीना से नी फैले है यो, पर घड़ी घड़ी एक दूसरा से हाथ नी मिलानो चाहिए। और हाँ, घड़ी घड़ी आँख से हाथ नी लगानो चाहिए। अच्छा, तू तो डॉक्टर बन गो रे। क्यों, आज तुम चारी का चारी चश्मा लगा के काँ हीरो बन के जा रिया है? अजय, अब एके कुण समझाएगो यार, तू ही समझा दे। समस्या हो गई। अरे, कौन अरे, है वो?